Feasgar math. A-nochd a-rithist, tha sinn a' dol a dh'fhaighinn cothrom sùil a thoirt air ais air cuid de na h-aithrisean a chaidh a-mach air a' phrògram Prosbaig air a' BBC anns na h-ochdadan. Tha farsaingeachd san taghadh againn. Buaireadh mu chasg a thàinig a-steach air stuth-spreadhaidh air aiseagan Mhic a' Bhruthainn. Mar a bha a' Ghàidhealtachd air thoiseach air a' chuid mhòr de Bhreatainn le dòigh ùr air sgrùdadh broillich. Casg na Gearmailt air sitheann fèidh Alba ri linn tubaist Chernobyl. Agus an croitear Sgitheanach a bha an dùil gun dèanadh mucan an treabhadh dha. Thàinig obair chuaraidhean agus obair togail eile ann an cuid de na h-Eileanan Siar gu stad anns a' bhliadhna 88. B' e riaghailtean ùra mu stuth-spreadhaidh bu choireach. Ron a sin, bhiodh Caledonian Mac a' Bhruthainn a' giùlain stuth-spreadhaidh anns na h-aiseagan aca gun trioblaid sam bith. Ach thàinig òrdugh riaghaltais ùr a-mach a' teannachadh na riaghailtean. Chan fhaodadh an uair sin stuth-spreadhaidh a dhol air an aon bhàta ri luchd-siubhail, rud a rinn cùisean gu math doirbh, mar a bha Maggie Chonachan ag aithris air Prosbaig. Is iongantach mura cuala mòran am fuaim spreadhaidh seo aig uair no uaireigin, ged nach fhaca e, ach co-dhiù ann an Leòdhas is na Hearadh, 's gann gun cluinnear an-diugh e. 'S e am bàt'-aiseig a' Hebridean Isles am bàta b' àbhaist a bhith a' giùlain stuth à Ùige gu ruige Loch nam Madadh agus an Tairbeart, gus an do chuir na riaghailtean ùra aig Roinn na Slàinte 's na Sàbhailteachd casg air an sin. Dh'fhaighnich mi do dh'fhear-stiùiridh a' phuirt, Dòmhnall MacIlleathain, dè cho tric 's a bhiodh stuth-spreadhaidh a' dol a-mach à Ùige. A' dol a-mach mu cheithir uairean sa mhìos, o January gu deireadh August sa chaidh. 'S an uair sin chaidh stad a chur air, agus fhuair iad cead ann an September, chuir iad a-mach sia lotaichean. Thàinig aon lot gun Eilean Sgitheanach, agus chaidh na còig eile a-mach gun Hearadh, Uibhist. 'S an uair sin bha iad a' dol a-mach ceithir uairean sa mhìos, dè na bhiodh a' dol a-mach dheth? Uill, bha an uair sin ach 4 tonna a' falbh a h-uile trip. Chuir sinn a-mach mu 26 tonna a thòisich ann an January sa chaidh. Ciamar a tha stuth a' dol a-mach is ciamar a tha rud air a riaghladh? Uill, tha e a' dol a-mach ann an container vehicle, tha e air a dhèanamh suas airson an obair a tha sin. 'S tha an company, 's tha sin Highland Bitumen agus Explosive and Chemical Products, tha iad a' fònadh gam ionnsaigh. 'S tha mise an uair sin a' faighinn in touch ri Captain Campbell ann an Gourock. 'S tha esan a' faighinn cead on a Board of Trade. Tha an uair sin a' cur a-mach a' stuff. A bharrachd air stuth-spreadhaidh, a bheil càil sam bith eile a' dol a-null a dh'fhaodadh a bhith cunnartach? Uill, tha beagan, bidh sinn a' toirt a-nunn aviation fuel a' dol a Steòrnabhagh. 'S ann an aon riaghailtean a' gabhail sin, feumaidh sinn fònadh a Ghourock cead fhaighinn airson a chur a-mach. Tha sin a' dol a-mach air artic làraidh. 'S tha sin ga chumail deireadh a' bhàta mar a' chuid eile. An uair sin ach 25 barrel air linn. Tha mise a' cumail leabhar, 's a h-uile lot a tha a' dol a-mach air a' ferry, tha mise ga sgrìobhadh sìos. Thòisich mi a' dèanamh sin ann an toiseach 87. 'S a h-uile làraidh a chaidh a-mach air a' bhàta an uair sin, tha e air a sgrìobhadh agamsa sa leabhar. Dè thachair an uair sin? Uill, cha robh feum air a ghabhail not dhen uair sin ann, dìreach a bha mi a' fònadh sìos a Ghourock, 's bha sinn a' faighinn an cead deiseil aige sin. 'S ann an seo aig cidhe Ùige a tha trioblaid a' tòiseachadh. Ged a tha e ceadaichte gu leòr stuth a tha seo a ghiùlain air an rathad mhòr, no gu dearbh a thoirt tarsainn a' chuain ann am bàt'-aiseig, chan eil e ceadaichte stuth a chur air bòrd no a chur gu tìr à bàt'-aiseig a leithid seo a tha a' giùlain luchd-siubhail. Ged a tha Roinn na Slàinte 's na Sàbhailteachd air aontachadh ceadasan a thoirt do Roinn na Gàidhealtachd a thaobh Ùige 's a' Chaoil agus do Chomhairle nan Eilean a thaobh Loch nam Madadh, fhad 's as e bàtaichean cargo a ghiùlanas an stuth, tha an Tairbeart fhathast gun cheadas fhaighinn. Diciadain sa chaidh, choinnich riochdairean bho Chaledonian Mac a' Bhruthainn, Comhairle nan Eilean agus Roinn na Gàidhealtachd ri Roinn na Slàinte 's na Sàbhailteachd a dheasbad na cùise. Dh'inns stiùiriche aig Caledonian Mac a' Bhruthainn, Alasdair MacNeacail, dhomh mar a chaidh a' choinneamh. Uill, chan eil fhios agam an e ceart mar a bha e, tha e a' dèanamh gu math cumanta aig a' choinneamh a bha sin. Bha sinne a' cur air adhart gum faodamaid stuth-spreadhaidh a thoirt leinn, agus, ach tha e duilich, tha e fhathast ann leis an Tairbeart. Tha mi a' tuigsinn nach eil Roinn na Slàinte 's na Sàbhailteachd gu sònraichte a' dol a-staigh an sin fhathast. Tha mi a' tuigsinn gur ann air sgàth motel a tha faisg air a' chidhe a tha sin, agus gur e seo a tha a' dèanamh an dùbhlain an-dràsta. Tha e beagan diofar às a' Chaol, tha an aiseag gu math goirid, agus gheibh sinn an t-àrd-ghloinn aig amannan far nach bi mòran dhaoine timcheall, tha sin gu h-àraid gu math tràth sa mhadainn, agus tha sinn an-dràsta an dèidh cead fhaighinn an t-àrd-ghloinn gu deireadh Mhàirt no mar sin. 'S dè thachras an uair sin? Tha mi a' tuigsinn gum faod iad cead eile fhaighinn, ach 's e rud a tha seo a bhios Roinn na Gàidhealtachd a' ceadachadh, agus bidh iadsan ag iarraidh tuilleadh cead air Roinn na Sàbhailteachd agus mar sin, sin a thoirt leotha. Dè cho cosgail 's a tha e, is dòcha, seo a ghiùlain, can, air a leithid a Hebridean Isles, agus dè cho cosgail 's a bhiodh e nam feumadh bàta a thighinn far a' chaol a-steach air a shon? Tha e an-dràsta a' cosg mu 100 not, dìreach beagan a bharrachd air 100 not airson an làraidh a thoirt a-nall 's a toirt a-null air ais falamh. Ach nam biomaid a' coimhead air seòladh air leth airson toirt leinn stuth mar seo, bhiomaid a' coimhead air suas, 's dòcha, faisg air 2000 not. Agus bhiodh sin a' cur suas na cosgais gu mòr. Agus ged a b' urrainn dhuinne, 's dòcha, mar chompanaidh sin, coimhead air sin a dhèanamh, gu h-àraid anns a' gheamhradh, cha bhiodh e uabhasach furasta dhuinne uaireannan anns an t-samhradh a dhèanamh. Fiù 's ann an cuaraidhean an Eilein Sgitheanaich, tha duilgheadasan an cois an riaghlaidh ùir. Gu h-àraid ann an cuaraidhean a leithid seo, far nach fhaodar ach tonna de stuth-spreadhaidh a stòradh aig aon àm. Tha an stuth a' cosg 1500 not san tonna. Agus a-niste, airson gum feumar aiseag a' chaoil a-steach gu sònraichte airson an stuth a ghiùlain, chan eil air ach a' feitheamh ri na cosgaisean a dhol an àirde. Am barail a th' againn air mar chompanaidh, gu bheil sinn an dèidh a thoirt leinn o chionn còrr is 20 bliadhna a-niste air an aiseag a bha seo fhèin, agus bha sinn a' smaoineachadh gun robh cùisean cho sàbhailte 's a ghabhadh iad a bhith, agus chan fhaca mise co-dhiù gun robh duilgheadasan riamh fhad 's a bha sinn ga ghiùlain, agus sin am barail a th' againn air. An deasbad mu stuth-spreadhaidh anns na h-aiseagan. Bha dòigh ùr air rannsachadh a dhèanamh airson aillse broillich air nochdadh anns na h-ochdadan. B' e diaphanography a chanadh iad ris. Bha aon mhaitheas air seach dòighean eile. Cha robh e a' cleachdadh rèidio-beò idir, dìreach solas. 'S bha sin a' ciallachadh gun gabhadh e cur an sàs cho tric 's a thogradh tu gun chunnart sam bith. Ach bha ceistean mu dè cho èifeachdach 's a bha e. Cha robh ach ceithir aca ann am Breatainn nuair a rinn Prosbaig an aithris-sa. B' e dìreach aon dhiubh sin a bha taobh a-muigh ospadal. Bha e sa choimhearsnachd an taobh sear Rois. Chaidh Cathy NicDhòmhnaill a choimhead air a' bhuidheann a bha ga ruith. Baile Dhubhthaich an taobh sear Rois agus ionad a tha air leth am Breatainn. 'S e buidheann carthannach ris an canar Urras Cùram Slàinte Rois a tha a' ruith na seirbheis annasach a tha seo, far a bheil cuireadh aig boireannaich a thighinn às gach ceàrnaidh a thomhas an-asgaidh, co-dhiù a tha fàs no fallas anns a' bhroilleach aca. 'S e banaltram a tha a' cleachdadh an inneil, ach tha gach nì a tha a' tachairt fo shùil dotair às an sgìre cuideachd. Tha mu 20 an-dràsta, mu 20 boireannach a' tighinn, 's iad a' tighinn far Inbhir Nis, far Ceann t-Sàile, a h-uile h-àite timcheall. Dè mar a tha na boireannaich a' gabhail ris? Tha, math dha-rìribh, tha iad gu lèir a' faireachdainn tòrr nas fhasa a thighinn thugainne na dhol a chur dragh air an dotair, far nach eil fhios aca a bheil càil ceàrr no nach eil. Faodaidh iad fhèin a dhèanamh, mar gum b' e cuideigin eile a' dèanamh rudeigin eile. So 's ann feumaidh gum bi iad aig an taigh. 'S mo thuaiream, tha e tòrr nas fhasa dha na boireannaich fhèin. Faodaidh iad an clann a thoirt leotha, 's tha rumannan eile ann far am faod a' chlann a bhith a' leughadh no cluich fhad 's a bhios iadsan a' faighinn sgrùdadh a dhèanamh. 'S e a' bhean-uasal Susanna Stone an toiseach a thog ùidh ann an seirbheis mar seo, agus còmhla ri mnathan eile bho fheadh na sgìre mar Flòraidh Dhòmhnallach, thog iad airgead airson inneal sgrùdaidh a chunnaic iad air a' phrògram telebhisean Tomorrow's World. Cha do ghabh iad ris sin anns a' bhad idir ge-tà, agus thug iad sùil mun cuairt. Chaidh iad an uair sin a-null gu Jerusalem, sin agad far an robh am machine, agus chunnaic iad i agus thuirt iad gun e deagh rud a bhiodh ann nam faigheadh iad i. Agus cha do cheannaich iad an uair sin idir i, chunnaic iad i 's thug iad a-nall i. Agus ach ged a bha an t-airgead aca, chùm iad an t-airgead agus chaidh am machine sìos gu Obar Dheathain. Is bha i an sin son bliadhna mun do cheannaich sinn am machine. 'S dè bha a' tachairt shìos ann an Obar Dheathain? Uill, bha iad ga feuchainn a-mach, dìreach cho math 's a bha i, an robh i cho math leis an tè eile, no an robh i cho math, no gu dè an diofar a bha eadar iad agus X-ray, mar a chanadh tu. 'S dè thuirt iad an sin mu deidhinn? Uill, bha i uabhasach math, bha i ceart cho math leis an X-ray, ach 's e an diofar a th' innte gum faodadh tu tighinn gun a' mhachine a h-uile seachdain, a h-uile latha nan togradh tu, no a h-uile mìos, ach mar X-rays, tha e diofraichte, chan eil thu airson a dhol thuige mura bheil feum agad air. Ged as ann airson an diaphanograph a cheannach a chaidh an t-urras a stèidheachadh, tha an t-seirbheis a' comhairleachadh gu làidir do mhnathan a bhith a' dèanamh fèin-sgrùdadh fad na h-ùine airson cnap no fàs. Fiù 's nuair a thig iad chun an ionaid fhèin, tha banaltram a' dèanamh an tomhas sin dhaibh, mus cleachd i an diaphanograph. Tha i a' suidhe sìos le a lèine dhith. 'S tha sinn an uair sin a' toirt gun t-solas a tha seo. Tha an solas a' dol às, tha. Seallaidh e tron a' chnàimh, tron a' chraiceann. 'S ma tha rud sam bith mì-nàdarrach ann, ma tha fàs no càil sam bith ann, tha e ga shealltainn an-àirde air, mar a chanas sinn, an sgrìn. 'S tha sinn an uair sin a' stad an dealbh an sin, agus tha sinn a' togail pioctar dheth le camara mar Polaroid. 'S tha am pioctar, an dealbh sin, a' dol gun an dotair aice fhèin, 's tha an uair sin ga fhàgail aigesan, dè seòrsa frithealadh a tha feumach. Tha inneal cuideachd aca ag obair air an aon phrionnsabal, aotrom gu leòr airson a ghiùlain fad is farsaing. Tha a' chiad dà thuath sin, tha i portable, agus dh'fhaodadh i sin a thoirt, no b' fheudar son a thoirt suas gan na h-eileanan no àite sam bith a' falbh mar sin, ach b' fheudar dha a thoirt a' falbh às a' chàr agus a h-obrachadh ann fhèin. Tha e sìmplidh gu leòr na dhòigh, a chionn 's tha bruidhinn air a bhith a' deàrrsadh solas ron chraiceann agus a' dèanamh a-mach faileas aige sin air dealbh. Agus tha dotairean a' cleachdadh seo o chionn ceud bliadhna, a' coimhead air deàrrsadh solas mar sin, ach tha seo car diofraichte a chionn 's tha e a' cur computer is tha e a' dèanamh cameras is gach nì a' toirt dealbhan air. Feumaidh tu tuigsinn gu bheil gnothaichean na slàinte fuathasach doirbh bruidhinn air, a chionn 's gu bheil e furasta mealladh a dhèanamh air an t-sluagh. Co-dhiù, is gnothaichean ri dhèanamh ri cancer, tha eagal mòr air a h-uile duine gum faigh iad sin. Agus ma tha iad a' cluinntinn gu bheil inneal ann a dh'innseas gu bheil e orra no nach eil, tha iad a' dol thuige, is ma dh'fhaodte gu bheil iad mearachd gu sin, dh'fhaodte gu bheil iad ag innse dha nach eil e orra, is e orra. Feumaidh tu bhith fuathasach cinnteach gu bheil an fhìrinn ann, 's gun seas thu ris, 's gun dèan thu an rud ceart. Agus tha eagal orm nach eil a h-uile sìon bu chòir a bhith air a dhèanamh son seo a dhearbhadh às an inneal seo. Agus tha roinn leighis Oilthigh Obar Dheathain, a tha a' co-obrachadh leis an Urras, ag aideachadh nach fhaicear teisteanas airson bliadhna. Sin an dàn a tha a' frithealadh Ionad Bhaile Dhubhthaich a tha air a ceasnachadh airson sin. Tha an t-Urras ag aideachadh nach urrainn dhaibh a bhith dearg-chinnteach. Nuair a thig iad dhan a' theaghlach, agus nis iad a' falbh, bidh sinn a' dùnadh an dòigh dhaibh leaflet a dh'innse dhaibh, ged nach d' fhuair sinn dad ceàrr air a' bhad aig a bheil sinn, chan eil sin ag ràdh nach deachaidh rud sam bith, no can even làn de bhàtaichean na seachdain sa sin, ach agus feumaidh iad fhèin sùil a chumail agus fhaicinn. Agus ma dh'fhaodas iad rud sam bith, tilleadh air ais no a dhol gun dotair aca fhèin. Sin an rud a bhios sinn ag innse dhaibh, ged a bhitheadh iad a' faicinn, nach eil sin ag ràdh nach deachaidh rud, 's e nach fhaicinn e mar sin aca. Bha sin air fhaicinn airson Taobh Sear Rois aig an àm, ach mar a thionndaidh e a-mach, cha robh diaphanography mu dheireadh thall air fhaicinn soirbheachail airson sgrùdadh broillich sa chumantas. Nise, fèidh. Anns a' bhliadhna 86, bha àireamh nam fiadh air monaidhean na dùthcha na b' àirde na bha riamh, a rèir aithisg Choimisean nam Fiadh, ged nach robh a h-uile duine ag aontachadh. Ach 's e bu mhotha a bha aithris Phrosbaig a' togail, mar a bha margaidhean na feòla far na h-oighreachdan a' crìonadh. Bha a' Ghearmailt, a' mhargaidh bu mhotha, air sitheann à Breatainn a chasg, le eagal 's gu robh air a thruailleadh aig tubaist niùclasach Chernobyl. Ghabh Magaidh Choineagan sgrìob gu oighreachd Ghlinne Cuaich aig Ceann Loch Shùirn. Tha an oighreachd seo coltach ri iomadh tè eile air taobh an iar na Gàidhealtachd. 'S e obair dà gheamair sùil a chumail air na fèidh a tha ag ionaltradh a beanntan 's a slèibhtean. Is ged a tha an t-ionaltradh truagh, mar a th' air iomadh oighreachd eile dhen t-seòrsa, tha aithisg Choimisean nam Fiadh a' sealltainn nach robh àireamh nam beathaichean riamh cho àrd san aon bhliadhna. Sin a dh'aindeoin 's gu bheil air am marbhadh barrachd an-diugh na bha aig àm sam bith eile anns an linn seo. Aig àm a' chogaidh bha air am marbhadh 1,000 damh is mu 800 agh gach oighreachd, ach an-diugh tha air am marbhadh 1,500 damh is 2,000 agh. Tha mòran dha na seann gheamairean co-dhiù nach aontaicheadh gu bheil an àireamh a' dol suas. Fear a chuir seachad iomadh bliadhna air oighreachdan Cheann Tàile is Loch Aillse, Seonaidh MacRath. Uill, tha mi a' faicinn gu bheil na fèidh gann. Agus nuair a bha mi gu bhith ann uaireigin, 's e rudeigin dochair a thachair, no an damh còrr is fo-chloich, ceithir chloich an dèidh còrr is dòcha. Ach a-nis, tha mi a' mothachadh gu bheil e beag, an damh, agus an damh mòr a b' àbhaist a bhith cumanta a' fàs glè ghann. A bheil sibh a' smaoineachadh gun gabh e dèanamh, daimh no fèidh a thoirt a-steach gus an stoc a leasachadh? Ach cha chreid mi gun obraicheadh sin an turas seo. An obraicheadh? Carson? Uill, bhiodh iad, an t-àm a bha sin, agus daimh a' tighinn à àite eile. Bhiodh e glè dhuilich faighinn gu fuiricheadh iad nan stoc air an oighreachd a bha sin. Saoil ciamar a bhios an stoc ann an leth-cheud bliadhna bhon a seo? A bheil sibh a' smaoineachadh gun tig iad air ais? Bha gu dearbh suim agamsa, nuair a thòisich, gum bi na h-oighreachdan a' cur cùpla latha ri chèile. Agus nach marbhadh iad na daimh as fheàrr, tha mi glè chinnteach gun tig iad air ais. Tha e a' cur dragh air Coimisean nam Fiadh gu bheil na h-aighean a' fàs cus nas lìonmhoire na na daimh. A rèir choltais tha ceithir aighean ann do gach damh. Is ged as e rud math a dh'fhaodadh a bhith sin airson an sitheann a reic, 's e sitheann an aigh a tha rian na margaid, tha eagal ann gur ann nas gainne a dh'fhàsas na daimh. Mar as motha tha de dh'aighean timcheall ionaltraidh, 's ann as buailtiche na daimh barrachd siubhail a dhèanamh leotha fhèin air lorg bìdh, agus a dhol air chall. Tha Donnchadh MacMhathain no Donnchadh Stalcair air a' chuid mhòr dha bheatha a chur seachad air oighreachd Chill Fhaolain. Ciamar a tha stoc an fhèidh a' dol am meud? Adhbhar no dhà airson sin, agus chan eil tè dha na h-adhbharan sin a-mhàin, 's e sguir e gu mòr gur e fèidh a bh' ann an-diugh. Gu bheil iad a' tàmh far an robh sluagh a' tàmh uaireigin, is na glinntean a' fàs cho gann à sluagh, 's na fèidh a' fàs dàna air na glinntean sin, 's agus iad a' fàs pailt annta. Seo gann 's a sùgh às na mòintean shuas an sin. Faodaidh tu ràdh ma-thà, ged a tha an àireamh a' dol an-àirde, dh'fhaodte nach eil stoc cho làidir? Dh'fhaodadh nach eil e cho math, 's tha mi a' creidsinn nach eil e buileach cho math 's bu chòir dha. Cuideachd, na daoine a bha ri na h-oighreachdan a bha sin bho shean, bha iad suas ri gnothach. Fada nas fheàrr na tha cuid de na daoine a tha ri na h-oighreachdan an-diugh. Tha eòlas mòr a dh'iarraidh air stoc fiadh ruith ceart. 'S a' marbhadh às a' chuid a bu chòir dhaibh. 'S a bheil sibh a' smaoineachadh nach eil fiosrachadh sin aig daoine an-diugh, nach eil iad a' faithneachadh na fèidh ri chèile? Chan eil iad a' cumail ris an rud cho math 's bu chòir 's a bha sluagh bho shean. Agus gu leòr dhiubh nach càin a dhèanamh co-dhiù. Thathar cuideachd a' cumail a-mach, a Dhonnchaidh, gu bheil na fèidh a' gluasad on an taobh an iar chun an taobh an ear. A bheil sibh fhèin air sgath dhen seo aithneachadh? Cha do chuir mise orra sam bith mar sin, ach ma tha sluagh a' faicinn sin, tha mi cinnteach gu bheil e ceart. Ach tha mi a' faicinn gu bheil sin a' tachairt gu rudan eile cuideachd, 's bidh e iomchaidh gu leòr gum bi e an aon rud le na fèidh. Tha sionnaich, cuasag, 's fàs gu math pailt air an taobh an ear a-nis, a' faireachdainn cho gin air aisghainn bho chionn bhliadhnaichean air ais. 'S bidh e iomchaidh gu leòr gum bi na fèidh an aon rud ma tha iad a' fàs pailt. A dh'aindeoin 's nach eil riaghaltas na Gearmailt air stad sam bith a chur air fèidh Alba às dèidh Chernobyl, tha na Gearmailtich air tarraing às a' mhargaid. An robh am beàrn seo a' fàgail cothrom feuchainn ri tuilleadh a reic anns an dùthaich seo fhèin? Uill, tha mi a' smaoineachadh gun robh. Agus a' chiad rud, às a' chiad dol a-mach, nach eil reusan sam bith aig na Gearmailtich airson a bhith gan diùltadh. Tha grùthan agus an sgamhan agus a h-uile dad cudromach a tha tighinn às a' bheathach a' dol leis. 'S tha mi cinnteach gun d' fhuair iad a-mach nach eil cunnart sam bith ann, nach d' fhuair iad cunnart sam bith dha tubaist Chernobyl. Tha mi a' smaoineachadh gum faodadh dhuinn an dòigh a thachairt air na prìsean a chumail sìos. Prìsean cho math le Agus mar a thuirt thu, leis a sin, gun robh còir tuilleadh sgrùdadh a dhèanamh agus gàir cothrom is ionnsachadh a thoirt dha na bha an taigh airson a cheannach. Tha còir, mar a bha iad a' dèanamh, gu bhith cothromach air a' ghàir dheidhinn na bha iad a' faighinn anns na bliadhnaichean a chaidh seachad. Chan eil teagamh sam bith ge-tà nach e sealg prìomh obair nan oighreachdan-sa. 'S e cabar an daimh mhòir a tha a dhìth air an deagh shealgair fhathast. Is iomadh balla ann an taighean mòra na Gàidhealtachd anns a bheil iad a' crochadh. Mas e rud nach ceannaich na Gearmailtich sitheann às an dùthaich seo tuilleadh, 's dòcha gum feum na h-uachdarain coimhead ri bùithtean nam bailtean beaga is mòra air feadh Alba. Le taic bho neach-eòlach a chanadh gur e feòil an fhèidh an aon tè a tha gun a truailleadh ach le ionaltradh nam beanntan, 's dòcha nach fhada gus am bi cothrom againn uile sitheann ròsta ithe cho tric 's a thogras sinn. Nach robh e dìreach sònraichte mar a las Donnchadh Stock air a' phìob an t-seismhainn na tha cluasan. Agus mar a dh'fhaodadh Magaidh gu foighidneach gus an do dh'fhàg e ceò aiste. Sin na fèidh, ach bha eile-se Prosbaig cuideachd mu mhucan. Bha croitear às an Eilean Sgitheanach a' tòiseachadh gan cumail. Cha b' ann a-mhàin airson feòil muice, ach gu sònraichte airson an talamh air thòisich e. 'S iomadh bliadhna bhon a chaca treud mhucan san Eilean Sgitheanach, ach an-diugh tha aon duine òg, Niall MacIlleathain à baile Sgonsair, gan tuathanachadh. Dh'inns Coinneach MacNeacail, a tha a' cuideachadh Niall, prìomh adhbhar an tuathanachais. Chì thu monadh aca an sin an-dràsta. 'S e fada fraoch a tha sin. An e seo cùl a tha sin? An e fiadhaich fhèin an-diugh, dè fàs cho fiadhaich. So, an ceann an-diugh, na mucan againn gun tràghadh suas e. 'S gun an agad air ais gu nàdarrach e. Agus am glan chreideamh. Agus tha sin air na dhèidh an seo an-dràsta, dh'fheuch ciamar a dh'obraicheas a-mach. A bheil sibh a' smaoineachadh ma-thà gun dèan na sia rudan beaga seo gun treabh am monadh mòr sin air fad? Ò, tha na sia, well, às a' phìos an seo a-mach, dh'fheuch ciamar a tha iad ag obrachadh. Sia a tha an sin, a tha an nì a bha sin, a thog mar a thàinig. So, tha mi a' smaoineachadh, tha e a' dol a shàbhaladh mòran airgead dhut, na nì a' mhuc dhut e. Agus gum bi na sùil na tractar. Agus dè dhèanadh sibh leotha, am bi sibh tòrr mhucan, dè sibh le thachras dha na sia seo? Well, sin ceann a' ghob, is iad ceann 's dòcha mìos no dhà aig an cnoc. Agus cùm an fheòil na dhà fhèin. Duine sa bhaile, duine sam bith sa bhaile airson a cheannach. An cnoc. Bidh, gu math nas saoire na ceannach aig a' bhùidsear aig an aon àm. Agus a cheart cho blasta cuideachd, 's dòcha. Ò, fada nas blasta. Tha, chuala mi cuideigin ag ràdh rium, tha buachaill anns an fhìdh, gum b' fheàrr i na ìm air an aran, agus tha e a' dol gu math blasta. Tha Dòmhnall Iain MacIllFhinnein na lighiche bheathaichean na cupa san Eilean Sgitheanach agus ann an Loch Aillse. An e beathaichean a th' annta a tha furasta ceum? Uill, ann an dòigh 's e, ach tha mòran, mòran a thig ceàrr orra. Agus nuair a thig e ceàrr orra, thig e ceàrr dha-rìribh orra. Bha iad uabhasach buailteach ri galairean, na mucan. Seach gàrradh, galair beul sna casan, no foot and mouth disease, mar a chanas sinn ris sa Bheurla. Agus galair eile, fiabhras muc. Agus gnothaichean a bhiodh a' tighinn às taighean turasachd, às taighean-òsta, 's àiteachan ithe dhe sheòrsa sin. Bha uair a dh'fhaodadh duine, ma bha sgudal is rud ri chùmhnadh aig duine à taighean, gum faodadh iad sin a thoirt dhaibh. Ach bha mòran aig an robh iad a' ceannach sgudal is gnothaichean bho taighean-òsta is taighean turasachd. Nise, dh'fheumadh iad leis an lagh, dh'fheumadh iad sin a ghoil. 'S b' e an aghaidh an lagha sin a bhiadhadh dhaibh gun a ghoil. Ach thàinig lagh eile a-staigh, ged a bhiodh sibh ga bhiadhadh leis an rud a bha air fhàgail agaibh fhèin, gum feum sibh sin a ghoil cuideachd. Agus mar a tha an fheadhainn sin a' sgobhail, 's a h-uile duine aig a bheil iad an-diugh, 's e biadh foclan a tha iad a' toirt dhaibh. 'S e sin a' cùmhnadh dhaibh a ghoil. Bheil sibh a' smaoineachadh ma-thà, anns na bliadhnaichean a tha romhainn, gun tèid an t-Eilean Sgitheanach a chur fo mhucan? Ò, tha mi an dòchas nach tig, gu dìreach chan eil mi a' siubhal gam chuid obrach ach saoilidh mi far a bheil tuathanaich òga, thapaidh, òstach, inntinneach, mar a tha Niall aig an robh sibh an-diugh. Gu math a bharrachd dhan, nach iongnadh sin ann. Cho fad 's a tha sinne a' dol, cha do dh'fhàs muinntir nan eilean a-riamh measail air na mucan. Ach innsidh mi dhuibh rud air an robh mòran eileanach gu math measail. 'S e sin bàt'-aiseig a' Hebrides, 's e sin a' Heb. Nuair a sguireadh i, mar gum biodh na h-eileanan a' leigeil soraidh slàn le seann charaid. Fàgaidh mise sibh a-nochd le òran an MV Hebrides, mar a sheinn Costello e air Prosbaig. Oidhche mhath. Tha sgeulachd bheag agam a-nis mun an M V Hebrides, 's ann, 's ann thar a' chuan sgìth 's gur sinn a-nis ga dhèanamh. An sgiobair aige, Airtinn Mòr, duine coibhneil agus còir, 's an uair nach eil e air a' bhòrd gum bi e a' ruith nan caorach. An einnseanadh air fòirneart, Johnny Hamilton 's e ainm, 's a-nis gun teann 's a chèilidh às an Arctic ón Iorua. Calum Angus e cho cruaidh, tha e eòlach air a' chuan, fleasg a bheag aig son an fhuachd 's e a' ceangal suas na ròpan. Ach dè mu dheidhinn Dolly a-nis, ag ithe cugaidhean gun sgur, gheibh e fhathast e leis a dh'ùird sin mar a chas e dhomh fhèin. Chan eil fhios aig duine beò gu bheil romance a' dol air bòrd, John Angus agus Myra Dog a' dol a phòsadh. Ach chuir an cruaidh suas le tòrr, le Kenny Chippy aca air bòrd, 's sguir e thairis às na seòid gun a dh'ainmich na mòran. 'S bha cèilidh mòr air bòrd a-raoir, a' cuimhneachadh na rinn sinn, a' dèiligeadh a-nuas suas a dh'fhaighinn, 's gu cinnteach ghabh e an aon rud. Bha John Murdo às an Rubha, cluiche air a' bhogsa-ciùil, abair thusa Happy Crew a' seòladh às an aerport. Tha sibhse a-nis a' falbh an stail air a' Hebridean Isles, tha eòlach a-nis air Heb a' Chaoidh, ged nach seinn sibh seo. 'S tha mo sgeulachd-sa a-rithist mun an M V Hebrides, a sheòl i tuilleadh an cuan sgìth 's gur sinne a bhios ga sheòladh. A sheòl i tuilleadh an cuan sgìth 's gur sinne a bhios ga sheòladh.